Her günä ekmek. Tutun bizä tilkicikleri, angıları bozêrlar baaları. Bibliya, Pesni pesney, ikinci baş, 15-inci er. Uçaa kullanan pilot koyamazmış çayını ona deyni yapılı erä. Bu üzdän koymuş onu yönä, neredä bulunêr konsol. Uçarkan çay aktarlanıp dökülmüş, bundan motora olmuş zarar. Uçaa oturdabilmişlär zararsız. Ama iki aydan sora bölä olay genä tekrarlanmış. O zaman uçakları yapan adamnar annamışlar, ani var bela. Uçaan parası 300 million dollar. Çayı tutan er sa eder az. Ama yapılı dar da onun beterinä koca uçak bozulêr. Bir ufak iş, angısı kalmış esap alınmadık, var nicä getirsin çirkin olaylara sora. Bu üzdän Pesni pesney kiyadında yazıcı deer: "Tutun bizä tilkicikleri, angıları bozêrlar baaları." Baalar därkän, laf gider sevgi için. Tilkiciklär geçip aul altından iyärmişlär olmuş üzümleri. Tutmaa onnarı diil kolay. O kadar ki umursuz brakmaa da yakışmêêr. Sizin ilişkilerinizä hem sevginizä nelär zarar getirer? Var nicä olsun, ani diil büük gücenmeklär, ama te bölä küçük tilkiciklär. Bir yarılı esap almak, çetin ses, aykırı bakış, bunnar hepsi zarar getirer sevginin köklerinä. Geçer vakıt, da te o eşerän sevgi ya da mutlu kafadarlık ölüm haatininä etişer. Ko Allah yardım etsin bizä tutmaa bölä tilkicikleri. Hadin üürenelim biri-birimizi afetmää hem istemää, afetsinnär bizi yanıldıysak. Hadin koruyalım baalarımızı akıllı fikirlerimizlän hem yaptıklarımızlan. Ötesini da yapacek Allah. Ne soy tilkiciklär bozêr sizin ilişkilerinizi sevdii insannarlan? Ne siz var nasıl yaparsınız doorutmaa deyni o yannışlıkları?